Curso bíblico. Enseñanza número 3. Smalkanka numba 3. Jesús perdonaba los pecados. Jisas ba padin munisa wan saurka ba. Y sanaba a toda la gente. An sikniska nani sin rakisa upla sutra. Cuando Jesús caminaba en esta tierra, Jisas ba naha tasbara wapi tauki kan taim, él predicaba el evangelio. Witin smalki kan bui sturka yamni ba. Perdonaba los pecados. An padin muni kan mistikka nani ba. Hacía libre la gente de sus pecados. An baha wina upla nani ba pri takan ai saurka nani ba wina. Echaba fuera los demonios. Spirit saura sin kangbi saki kan. Y sanaba a toda la gente. An raki kan upla sutra. Una vez unos varones traían sobre un lecho. Pyu kum kan waitna kum brih balan ai krikri ra. Un lecho es como una hamaca. Baha krikrika ba, satka ba, silmika baku kan. A un hombre que estaba paralítico. Baha waitnika ba wakia lawan kan. Y lo pusieron delante de Jesús para que le sanara. Jisas mawanra kahban kan baha sikniska ba rakbia dukiara. Jesús dijo al hombre paralítico: Jisas mita win baha waitnika wakia lawanra: Hombre, tus pecados te son perdonados. Waitna, saurkam ba sut swih padin mai munan sa. Dijo Jesús: Jisas bila: Hombre, tus pecados te son perdonados. Waitna, saurkam ba sut padin mai munan sa. Y los que estaban presentes pensaban: An Jisas mawanra bui banghwi kan ba: ¿Cómo este Jesús puede perdonar los pecados? Nahki Jisas na naha na upla saurka ba padin munisa wibia ki? Si esto solo Dios lo puede hacer. Naha na Dawan baman lika sip sa win daukaia. Y algunas personas se ofendían. Kum kum ba ai tanka aihka pliki kaiki kan. Y no creían lo que Jesús dijo. An ai tanka briras kan Jisas baha aisan ba. Y en su mente pensaban contra Jesús. Ai sinska nani ba pliki laki kaiki kan Jisas aisan ba dukiara. Algunos dudaban que si Jesús podía sanar un caso tan grave. Kum kum ba ai tanka briras kan Jisas ba naha sat sikniska nani na rakaia ba. Y pensaban dentro de sí. An witin nani luki kan baku ki. ¿Cómo lo iba a hacer? Nahki baku pali daukaia sa ki? Pero Jesús no trató con la enfermedad. Jisas ba baha sikniska ba witin diara lukras kan. Sino que anunció al paralítico. Sino que wakia lawanra win kata ba. Que sus pecados eran perdonados. Saurkam ba swih tikan sa, padin mai munan sa. Jesús ni le preguntó cuáles eran los pecados de él. Jisas witin ra makabi walras kan ani saurka rait pali ba. Ni necesitaba saberlo. An nitka sin apu kan witin nu takaia. Simplemente dijo: Ban baku win kata: Tus pecados son perdonados. Saurkam nani ba padin mai munan sa. Jesús sabía que iba a cumplir su misión. An Jisas ba nu kan baha sturka ba witin tnata alkaia ba. Morir por toda la gente. Pruaia kan upla sut dukiara. Y pagar el precio por los pecados de toda la gente. An baha priska ba aibapaia kan upla nani sut dukiara. Para perdonarnos. Bara padin laka ba. Para sanarnos. Bara rakaia ba. Y para librarnos. Bara pri sakaia laka ba. Jesús pagó el precio por todo esto. Jisas aibapan naha traska ul na witin. En un único sacrificio en la cruz. Sakripais kumi daukan ba dus prihnira. El precio fue su santa sangre derramada. Priska ba ai talia hulikira laikan ba. Por toda la gente en el mundo. Upla sut naha tasbara ba dukiara. Por esto Jesús podría decir al paralítico: An baha dukiara Jisas ba aisan baha wakia lawan waitnara: Tus pecados te son perdonados. Saurkam nani ba sut padin mai munan sa win. Porque la gente alrededor se ofendía. An baha pyuara upla nani ba witin nani dahra aisi kan. Y dudaba de esto. An witin nani kunin luki kan naha ba. Dijo Jesús: An naku win Jisas: ¿Qué es más fácil decir? Nahki sip sa kin isi sa naha wiaia ba? Tus pecados te son perdonados. Saurkam ba padin mai munan sa. O decir, apia sa kaka wiaia, levántate y anda. Bus bara wapi tauks. Con esto Jesús quiere decir, an baha wiaia want sa Jisas ba, que perdonar los pecados, padin mai munan saurkam ba, o librar un hombre de la enfermedad, apia kaka sikniskam ba wina mai rakan ba, es en la misma fuerza, an baha sut ba karnika ba, la misma potestad, an baha sutka ba witin karnika ba, y en el mismo poder, an baha sut karnika ba. La salvación del pecado, saurka ba wina swaki sakan laka ba, y la sanación del cuerpo, an wan wina rawanka tanka ba, es la voluntad del Dios Padre. Baha ba Gad wan Aisa ai kupia laka ba bamna. Y esta voluntad es para toda la gente. An naha ai kupia laka ba upla ul dukia sa. Y Jesús dijo a la gente que dudaba y se ofendía: An Jisas aisan upla sut dukiara: Pues para que sepáis, bara man nani laki kaiks, luki kaiks, que el Hijo del Hombre, upla luhpika waitna ba, tiene la potestad en la tierra de perdonar pecados. Karnika brisa naha tasbara upla sut saurka ba padin munaia dukiara. Dijo Jesús al paralítico: Jisas bila wakia lawan waitnara: A ti te digo, manra mai wisna. Levántate. Bus. Toma tu lecho. Krikrikam ba bris. O sea, a tu hamaca. O apia sa kaka slamika ba. Y vete a casa. Apia wamtlara was. Y luego, an baha wina, levantándose este paralítico en presencia de la gente, baha wakia lawan waitna ba buan upla sut mawanra, y tomando su hamaca, an ai krikrika ba bri, se fue a su casa glorificando a Dios. Ai watlara wan ba wan Aisa Gad ra mayunan. En esta verdadera historia, an naha sturka yamni rait pali na, cómo Jesús sanó al paralítico, Jisas nahki baha wakia lawan waitnara rakan ba, se enseña que en el mismo sacrificio, an baha wan marikisa sin sakripaiska ba, son perdonados nuestros pecados, an yawan sim sat wan saurka ba padin wan munan sa, y también somos sanos, an baha mita yawan sin rawan sa. Si tú crees en el sacrificio, an man lukisma baha sakripaiska ba, la muerte, prura ba, y la resurrección de Jesús, an pruan ba, buan ba Jisas Kraist. Si crees en Jesucristo, man rait kasak lukisma kaka Jisas Kraist ra, se aviva tu espíritu, man spiritkam ba ban sa, se limpia tu alma, an solkam ba sin klin sa, y también se sana y se limpia tu cuerpo. An sin winam tara ba rawan sa, an solkam ba sin klin mai sakan sa. En la Biblia, en el libro del profeta Isaías, Baibil ra ulban sa prapit Aisaya wauhkatayara, están escritas sobre Jesús estas palabras: Naha bila holikira ulban sa Jisas dukiara: Ciertamente llevó él, rait pali witin brihwan ba, Jesucristo, Jisas Kraist, nuestras enfermedades, wan sikniska nani ba, y cargó con nuestros dolores, an wan klauhwanka nani sut ba witin brihwan. Mas él, Jesucristo, an ba wina Jisas Kraist, herido fue por nuestras rebeliones, witin klauhwan wal wan yawan dukiara, molido por nuestros pecados, wan saurka nani ba sut akbi tiki muni brihwan. El castigo por nuestra paz cayó sobre él, yawan nani wan mistikka dukiara witin pri laka wankan. Y por sus heridas hemos sido sanados. Baha witin ai winara klauhwanka brin ba yawan rawan sa. Por sus llagas fuimos nosotros curados. Baha klauhwanka nani sut wina yawan ba rawan sa. Imagínate que tus rebeliones hicieron heridas a Jesús. Man luki kaiks nahki man dukiamra Jisas ra bahat ai wina patka dingkan ba. Tus pecados le machacaron el cuerpo con moretones. Man saurkam ba akbi tiki witin ai winara klauhwanka taya blu nani dingkan kan ba. En su cuerpo, ai wina ra, Jesús llevó todos nuestros pecados y enfermedades. Jisas brihwan kan yawan saurka nani ba an wan sikniska nani ba sut. Jesús sufrió todo esto, Jisas Kraist ba ai patka wahwan kan naha sut dukiara, para que tus pecados te sean perdonados, man saurkam ba padin mai muna dukiara, y que tu espíritu esté vivo y libre del pecado. Man spiritkam ba pri sa an klir sa man saurka wina bal takram ba. Y tengas paz en tu alma. Solkam ra lilia laka bris. Y tu cuerpo esté sano. An winam tanka ba sin rauram sa. Y también Jesús sufrió. An sin Jisas ba ai wina patra dingkan. Para que sea semejante al Padre. An witin ba wan Aisa kaia dukiara. Y puedas tener comunión con tu Padre Dios. An sip sa yawan wan Aisa, Jisas wal aisaia. El pecado es como una enfermedad para el alma. Wan saurka ba siknis kau tara kum wan solkara ba. Y el espíritu del hombre. An waitna spiritkara. El pecado, Saurka ba, tanto como la enfermedad, baha ba siknis kau saura ba, es la obra del diablo. Baha ba Setan warkka tara sa. Los dos vienen del diablo. Baha satka wal ba Setan wina aula. Dice la palabra de Dios Dawan bila que Jesús anduvo haciendo bienes. Jisas ba wapi tauki kan naha tasbara. Y sanando a todos los oprimidos del diablo. Raki kan Setan spiritka nani witin ra bri ba sut ba raki kan. Porque Dios era con él. Dawan ba witin wal kan bamna. Pues quiero que sepas, hermana y hermano, ban sa kaka muihki laikra nani mai wiaia want sna ba. Que como eres libre del pecado, man pri sma ba baku saurka wina, también eres sano o sana. An sin baku man ba siknis apu winam pain sma o winam yamni sa kaka. Si hay una enfermedad en tu cuerpo, winam ra siknis kum bara sa kaka, recibe hoy esta palabra. Naiwa naha bila na man alki bris. Y recibe hoy tu sanidad. An naiwa man naha sikniskam ba rawaia luks. Por la fe Kasakkam lukanka wal recibiste a Jesucristo como tu Señor y Salvador. Jisas briram sa swaki sasakrikam ba baku. Por la fe Kasakkam wal recibiste la salvación. Swaki sakan laka briram sa. Y por la fe An kasak lukram wal crees que eres salvo o salva. An man lukisma swakwi takaia o swakwi takma ba. Por la fe An kasakkam lukanka wal crees que tienes la vida eterna. Rayakam ban kaiara ban brisma luks. Y por la fe An kasakkam lukanka wal crees que no perteneces más al diablo. Man Setan warkka ra kau taimkam dingkras sma. Pues cree de la misma manera. An ban sa kaka kasak luks baku tnatkara. Y recíbelo por la fe. An kasakkam lukanka wal alki bris. Que como estás limpio o limpia del pecado, an man klin sma o klin sa kaka saurka na wina, también estás sano o sana de la enfermedad. An sin man pri sma siknis nani sin winam ra apu sa kaka. Sé sano en el nombre de Jesucristo ahora. An man wis Jisas nina ra man ba pri sma. Sé sana en el nombre de Jesucristo ahora. Wis Jisas Kraist nina ra man ba rauram sa. ¿De cuál tipo de enfermedad uno puede ser sano? An ansa sikniska ba man sip sma wiaia yang ba raurisa? La Biblia declara muy claro Baibil ra wan aisi sakisa uba klir pali que Dios sana todas las enfermedades. Dawan ba rakisa siknis satka sut ba. En el Salmo 103, Lawana nani ra ulban sa 103, versículo 3, bara borska 3, la palabra de Dios dice Dawan bila naku wisa: que Jehová es el que sana todas tus dolencias. Dawan ba rakisa wan sikniska ul ba rakisa. En Mateo capítulo 12, versículo 15, Matyu wauhkatayara ulban sa 12 bara borska 15 ra, que a Jesús le siguieron mucha gente. Jisas ninara upla ailal pali bliki kan. Y él, Jesús, sanaba a todos. An witin raki kan upla nani ul ra. La Biblia dice en Lucas, Baibil bila wisa Luk wauhkatayara, capítulo 6, sapta 6, versículo 19, borska 19, que toda la multitud procuraba tocar a Jesús. Upla ailal bara kan ba Jisas dukiara luki kan. Porque de Jesús kan Jisas wina lika salía un poder que a todos sanaba. Karnika kum bal taki kan, siknis nani ba ul raki kan. La palabra de Dios dice en Mateo, Dawan bila wisa Matyu wauhkatayara, capítulo 4, saptika 4, Versículo 23, Verska 23, que Jesús predicaba el evangelio del reino. Jisas smalki kan bila holi ba. Y sanaba toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. Siknis nani satka ba ul raki kan, klauhwanka nani dia bri kan ba ul raki kan upla nani ra. Puede ser cáncer o sida. Sip sa kanser kaia o sida kaia. Cualquier enfermedad. Sikniska satka sut ba. Dios te sana. Dawan ba rakisa. En el nombre de Jesucristo. Jisas Kraist ninara. Jesucristo mismo sana. Jisas Kraist witin ba rakisa. Dijo Jesús: Jisas bila: Tenga fe en Dios. Kasakkam luks Dawan ra. No se turbe tu corazón. Sinskam lukanka ba nampa nampa lukpara. ¿Crees en Dios? Dawan ra kasak luks. Cree también en mí. An yang ra sin kasak ai luks. Así lo dijo Jesús. Baku wisa Jisas bila. No temas. Sibripara. Cree solamente. Kasak lukaia baman. Conforme a tu fe te sea hecho. Man dia lukram ba baku, an ba baku kabia wisa. Tu fe te ha salvado. Kasakkam lukramka ba wal swakram sa. Jesucristo sanaba. Jisas Kraist raki kan. Y siempre sana a todos. An ban kaiara ban sin wan rakisa upla sut ra. No solo a los buenos. Yamni nani ra baman apia. No solo a los importantes. Diara kasakkira ra baman apia. No solo a los niños. Tuktan ra baman sin apia. No solo a los varones. Waitna ra baman sin apia. No solo a los pastores o a los siervos. Smasmalkra nani ra o Dawan luhpia nani ra baman apia. Jesús sana a todos. Jisas ba rakisa upla sut ra. Dice la Biblia Baibil bila wisa, que Dios no tiene personas preferidas. Upla kumi sin witin ai kupia kat laka wahbi briras kan. Dios ama a toda la gente Dawan ba upla ul ra ba latwan kaikisa, con un amor muy, muy grande. ai latwanka laka uba tara pali wal. Tan grande es el amor de Dios Padre Uba latwanka laka tara kan ai Aisa ba, que Jesús sacrificó su propia vida para ti. Jisas Kraist ai wina tara sakripais daukan man dukiamra. Eres sanado por las llagas de Jesucristo. Man rawram sa Jisas Kraist ninara sikniskam ba. Amén. Amen. Cuando Jesús caminaba en esta tierra, Jisas naha tasba ra wapi tauki kan taim, antes que se fuera al cielo, kau heven ra waras kan taim, tenía sus discípulos y seguidores. witin ai disaipilka nani bri kan an ai nina blablikra nani. Mandó Jesús a los 12 discípulos: Id y predicad, diciendo: El reino de los cielos se ha acercado. Sanad enfermos, limpiad los leprosos sucios de piel, resucitad muertos, echad fuera demonios; de gracia recibisteis, dad de gracia. Naku smalki was: Gâd king aimaki ba laka pat baila sa. Siknis nani ba raks, pruan nani ba kli buks, lipar bri nani ba klin saks, bara lasa nani ba sin kangbi saks. Naha karnika na man nani prisant briram bamna warkka na daukma bara naha bara mana bripara. Luego, Nanara, mandó Jesús a 70 personas que lo hicieran. Jisas blikan 70 wahbi saki. Y ahora este mandamiento Nanara naha smalkanka na, es para todos los seguidores de Jesucristo. upla sut Jisas nina blablikra nani ra. Id. Was. Predicad. Smalks. Sanad. Raks. Resucitad. Buks. Echad fuera demonios. Kangbi saks spirit saura. Y también, amigo, An baha wina, painika, hermano o hermana, muihki an laikra, dice la Biblia Baibil bila wisa, que nosotros tenemos que ir yawan nani waia sa, y orar por los enfermos, pura sunaia sa siknis nani dukiara, poner nuestras manos sobre los enfermos, wan mihta kahbaia sa siknis nani ra, y los enfermos se sanarán. Bara sikniska ba sin raubia. Escucha bien cómo dice la palabra de Dios. Ai wals pain Baibil ra dia ulban na Dawan bila. Los que creen en Jesucristo, kasak luki ba Jisas ra, en el nombre de Jesucristo, Jisas Kraist nina ra, echarán fuera demonios, spirit saura kangbi sakma, hablarán nuevas lenguas, bila raya sin aisama, quitarán serpientes, piuta saura sin kangbi sakma, y si bebieren cosa mortífera no les dañará. Puisin saura sin dima diara mai takbia apia. Sobre los enfermos pondrán sus manos, siknis nani ra mihtam kahma kaka, y sanarán, raubia. Si tú crees en Jesucristo, man kasak lukisma kaka Jisas Kraist ra, ve y sana a la gente, kaiks an siknis nani ba raks, en el nombre de Jesucristo, Jisas Kraist nina ra. Amén. Amen. Hay gente que dice, an upla nani kum kum bila wisa, yo oré por un enfermo y no se sanó. Yang siknis kum pura sunri an rauras kan. Dios no es mentiroso. Jisas ba kuninkira apia sa. Jesucristo no es mentiroso. Jisas ba kuninkira apia sa. Y su palabra no es mentira. Bila na kunin apia sa. Si tú no ves sanidad, man siknis rawan kaikras sma kaka, no te canses de orar y creer. Man takaskraskira puram suni bas an kasak lukankam wal. No eres tú el que sana. Man rakisma lika lukpara. El que sana es Dios. Raki ba Dawan rakisa. Y él es fiel. An witin ba rait kasak sa. En un caso, an baha wina wala ba, los discípulos oraron por un muchacho enfermo. Disaipil nani tuktan kum pura sunan kan. Y este no se sanó. An baha rauras kan. Mas luego vino Jesús y le sanó. An baha wina Jisas bal lika rakan. Jesús sanó al muchacho. Jisas rakan baha tuktika ra. Jesús también levantó, an Jisas sin bukata ba, varias personas de los muertos. Pruan nani wina sin ailal rakan. En un caso, an baha piuara, Jesús levantó a un hombre, Jisas bukan waitna kum, el cual estaba muerto desde hace 4 días. Pruan pat witin 4 dis bri kata ba. Ahora vaya tú. Nanara man was. Y sana. Raks. Y levanta a los muertos en el nombre de Jesús. Pruan nani ba buks Jisas nina ra. Jesucristo es el mismo. Jisas Kraist ba witinka sa. Ayer. An nahwala. Y hoy. An naiwa. Y por los siglos de los siglos. An ban kaiara ba ban. Oración. Pura sunra. Gracias, Jesús, por tu sacrificio. Tingki Dawan naha sakripaiskam na dukiara. Gracias que derramaste tu santa sangre. Tingki Dawan, taliam hulikira laikram ba. Por perdón de mis pecados. Saurki nani ba padin ai muna dukiara. Gracias que me libraste de cualquier maldición. Tingki klin ai sakram saura nani tila ba wina, Dawan. Y gracias que llevaste mis dolores y enfermedades. Tingki klauhwanki nani, sikniski nani ul ai brih waram ba. Gracias que por tus heridas fui sanado y estoy sano. Tingki sikniski nani wina sut rauri ban rauri sa. Ahora yo voy a compartir el evangelio. Nanara yang sturka yamni na brih wapamna. Y voy a echar fuera los demonios. Spirit saura sin kangbi sakamna. Y voy a poner mis manos sobre los enfermos. Mihti kahbamna siknis nani ra. Y estos se sanarán. An naha ba raubia. En tu santo nombre, Jesucristo. Ninam hulikira ba, Jisas Kraist. Amén. Amén.